ሰኒ ዕላም ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለትና ሰላመቼ ቀድም እግል እለ ሳዐት ለዳላ አኽባር ቀበት ዐድ ወኻርጅ ቀድምኩም ሰልፍ አርእስ አኽባር። ሕክምና ዕንታት ጋሽ በርካ ዶር ሰኒ ቀድም። ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም እቅሊም ምግብ ደረሰ አድሐረ። ኤርትሪን ሪያዲን ዲብ ለትፈናተ ጅግራ ዐውቴ ሐዲስ ሰጀለው። ሩስያ አስለሐት ነውየት ዲብ ሓላት ደሩርየት ሌጠ ክምሰል ትትነፈዕ እቡ ሐበረት። ትርክ ዕዱ መነዘመት ድወል ሻንጋይ እግል ትግባእ ስታት ክምሰልበ ሐበረት። ዲብ ጃፓን ወላዊ ለትሓበረ ዲቡ ሞጅ ናንማዶል ከሳር ክቡድ ለአጀርብ ህላ። ዲብ ተፋሲል ለአኽባር እግል ንትዓዴ፣ ዲብ እስብዳልየት መርጃዕየት ጋሽ በርካ ለዳላ ሕክምና ዕንታት መዋጥኒን ምን ቅሩብ ኸደማት እግል ልርከቦ ክምሰልሁመ ምን ዐወር እግል ልድሐኖ ዶር ሰኒ ቀድም ክምሰል ሀላ ተሐበረ። ዲብለ እስብዳልየት መስኡል ውሕደት ሕክምና ዕንታት አሰይድ ዮናስ ገብረታቴዎስ እግል ኤሪነ እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ ለልትሀየብ ኸደማት ዓም ፍሑስ፣ ሕክምና፣ ዐመልያት ለከምክም ክምሰልቱ ሐቆለ ሸርሐ፣ ዱሉይ ለህለ አላት፣ መቅደረት አዳም ወደዋ ዋጅብ ሽቅሎም እግል ሊደው ለሰዴ ክምሰልቱ ወደሐ። እተ ሐልፈ ሰማን ወርሕ እግል 1091 ሐማይም ዐመልየት ገብእ እግሎም ዲብ ህሌት፣ እግል 335 ናዙር ክምሰል ተሀየበዮም ለሐበረ አሰይድ ዮናስ፣ እት ሙዴርያት ባርንቱ፣ ጋሽ ለዐል፣ አቁርደት ወተሰነይ እብ ገበይ ፊራሮ ዲብ ደረሰ ለገብእ ፍሑስ ፍገሪቱ ውቅል ክምሰልተ እንደ ሸርሐ፣ እብ ሰበብ ሀመሌ ወነቃስ ነዳፈት ለጀርሕ ሕማማት ዕንታት ወመደረቱ እግል ልትሸነክ ነዳፈት እግል ተሀሌ አትፋቀደ። ዲብ ሰነት 2021 ዲብ ሙዴርያት ከርከበት፣ ገሉጅ ወፎርቶ ሳዋ እበ ለገብአ ፊራሮ ዝያድ 4000 መዋጥን ፍሑስ ወዱ ዲብ ህለው፣ 920 ዐመልየት ክምሰል ገብአት እግሎም፣ ዝያድ 300 ህዬ ናዙር ክምሰል ተሀየበዮም፣ ዲብለ ብዕዳት ሙዴርያትመ እለ ለሸብህ ፊራሮ እግል ልግባእ ስታት ክምሰል ሀላ ሸርሐ። ነርስ ፍረወይኒ ሀብተስላሰ እብ ጀህተ፣ ቅሒን ዕንታት፣ ረመድ ወቅርሐት ዐን እብ መትደጋግ ለልዝህሮ ሕማማት ክምሰልቶም እንዳ ሸርሐት፣ ዐን እብ ቀላል እግል ትትአዜ ለትቀድር ክፋል ገሮብ ሰበት ተ፣ ሕማም ዕንታት ወመሻክል ርእየት ለቦም መዋጥኒን እብ ሸፋግ አስክ መአሰሳት ዓፍየት እግል ልምጽኦ ክምሰልሁመ፣ እብ በዐል መቅደረት ሐኪም ዕንታት ለትቀረረ እግሎም ደዋ እብ ዋጅብ እግል ልትነፈዖ እቡ አትፋቀደት። ነፈር ቅስም ናዙር ሻበት ልዋም ተክለብርሃን ህዬኒ ፍሑስ እንደ ወደ ናዙር ለትቀረረ እግሉ መዋጥን እብላ ክምሰል ልዳሌ እግሉ ሐቆለ ወደሐት፣ ለሔሰት ከደማት እግል ትተሀየብ ለቦም ተመሐገዝ ሐል እግል ልግበእ ዲቡ ህዬ ትፋኔት። መትነፈዐት ለከደማት እብ ጀሀቶም፣ ሕክምና ዕንታት ዲብ እስብዳልየት መርጃዕየት ጋሽ በርከ ሰበት ዳለ እግሎም፣ ምን እስትህላክ ወቅት ወከሳር እንደ ትነክፈው ምን ቅሩብ ለተመመ ከደማት እግል ልርከቦ ቃድራም ክምሰል ህለውመ ሸርሐው። ተዕሊም እቅሊም ምግብ እብ ኮምፒዩተር ቴክኖሎጂ ወሙሲቀት ለአድረሰዮም 142 ደረሰ አድሐረ። ተፋሲሉ ምን መንሱር ዐስማን። ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም እቅሊም ምግብ፣ ምስል መርከዝ ተዕሊም ወታያን ደረሰ እብ መትዓዋን እብ ቴክኖሎጂ ኮምፒዩተር ወቴክኖሎጂ ሮቦት ክምሰልሁመ፣ ተዕሊም እብትዳእየት ሙሲቀት እግል መደት ክልኦት ወርሕ ለአድረሰዮም 142 ደረሰ አድሐረ። ለመድሕረት ምን 19 መድረሰት ለትፋገረው ገብኦ እት ህለው፣ 48 ምእታይት አንሳት ተን። ዲብ ዓደት ለመድሐራት ዲብ ውዛረት ተዕሊም ምዲር መርከዝ ተዕሊም ወታያን ደረሰ መምህር ደስበለ መሓሪ እት ለአስመዐየ ከሊመት፣ ለእብ መዓወነት ውዛረት ተዕሊም፣ ውዛረት ዐመል ወራዕዮት እጅትማዕየት ወመርከዝ ወሰቆት ወብሑስ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ወእዳረት አቅሊም ምግብ ለትአሰሰ መርከዝ፣ ደረሰ ዲብ ናይ ከረም ዕርፎም እብ ተውሳክ ናይ ፍዕል ወነዘር አምር ወመቅደረት እግል ልርከቦ ወብሑስ እግል ሊደው ለሰዴ ክምቱ ሸርሐ። መምህር ደስበለ እንደ አትላ፣ መሻረከት ደረሰ ዲብ መዳርስ እግል ልትወሰዕ ገብአ ምን ገብእ፣ መታብዐት መዳርስ ምህም ክምቱ ሐቆለ ሸርሐ። ዲብ መዳርስ ለህለ ናዲ ምስል እንዴ ትከምከመው፣ አርወሐቶም ለጠውሮ እቡ መጃል እግል ልትፈታሕ አትፋቀደ። መስኡል ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም አቅሊም ምግብ መምህር በላይ ሀብተጋብር እብ ጀሀቱ፣ አሳስ ተጠውር ወጠን ዲብ ተዕሊም ወመቅደረት ለተንከበ ሰበት ቱ፣ መጥመጦር ተዕሊም እብ ቀለም እግል ሸባብ እብ ምህነት ለልጠወሮ እበን መአሰሳት እንዴ ዳለያ፣ ዐስሮታት አላፍ ደረሰ ምህነት ክም ጠውሮ ገብእ ክም ህላ እንዴ ሸርሐ፣ መርከዝ ተዕሊም ወታያን ደረሰ ዲብ ኩለ ወጠን እብ ደረጀት አቅሊም ወምዴርየት ዲብ ልጠወር፣ ዲብ ኩሉ መዳርስ ለበጽሕ እቡ መጃል እግል ልትፈታሕ፣ እግል ልትከደም ዲቡ ለወጅብ ክምቱ ሳደቀ ዲቡ። መደርሲን ህዬ፣ አህምየት ለተዕሊም ዲብ አተላላይ ሐያት ደረሰ ሐቆለ ሸርሐው፣ እበ ለረክበው አምር እንዴ ኢልትሐደዶ፣ መቅደረቶም እግል ልወቅሎ ጅህድ እግል ሊደው፣ ዋልዴን ህዬ እግል ለአትናዩቶም ትፋነው። ዲብ ደንጎባ ዐዙመት ለገብአት እግሎም እብ ደረሳ ለዳላ ዕፌ ዐፈው። ዲብ ሙዴርየት ሐጋት እዳረት ደዋይሕ ግላስ እት ሰነት 2010 ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ወደያ እግለን ሰዳይት እብ ንዋይ ለትሐደረያ ሬፍዐት ዓኢለት ላተን አንሳት ዲብ መናበረተን ተቅይር አምጸአያ። ምንላ ክል ምነን ሐምስ ረአስ ምን አጣል ወአባግዕ ለተሀየበያ አዋልድ አንሳት፣ ለበዝሐ ምነን ዲብለ እንሱስ መራዐየት ወጂበት ሰበት ወደያ፣ ዲብ ሓለት እቅትሳድ እጅትማዕየት ለአምጸአያ ዲብ ገብአ፣ ገሌ ላኪን እብ ለትፈናተ አስባብ እግል ልብዝሐ ክምሰል ኢቀድረያ ወእግል ልትጠወረ ክምሰል ኢቀድረያ ለሐብሬ ለአፍህም። ለተሀየበያ አጣል መራዐየት እንደ ወዴት እግለን፣ ዲብ 70 ለአብጽሐተን ወዲብ አርወሐታ ተጠውር ለአምጸአት አሰይደ አልጋነሽ ወልደየሱስ፣ ምስጢር ዐውቴሃ ጅህድ ወመራዐየት ወጂበት ክምሰልተ ሐቆለ ሸርሐት፣ ብዕዳት አዋልድ አንሳት መትነፈዐት ለበክት ለገብአ እቡ መጃል እግል ልትፈተሕ እግለን ትፋኔት። ሐምስ ጠሊት ዲብ 17 ለአብጽሐተን አሰይደ ተዕበ አስፋ እብ ጀሀታ፣ ምን መትጸባር እንደ ደሐነት፣ ዕያላ ሰኒ ትረፍዕ ክምሰል ህሌት ሐቆለ ሸርሐት፣ አዋልድ አንሳት ኤረትርያ ወእዳረት ሐመደት። ሙዲር እዳረት ደዋይሕ ግላስ አሰይድ ሰናይ ጴጥሮስ ህዬኒ እብ ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርያ ወብዕዳት መአሰሳት እግል ሕጉዛት ጀሃት ለትገብእ ሰዳይት ወበርናምጃት ሐደሮት መናበረቶም ዲብ አትሓያስ ፍገሪት ዐባይ ሰበት በ፣ እብ ገበይ ሕፍዝ እግል ለአተላሌ አትፋቀዳ። ኤረትርዪን ርያድይን እትሊ ሰነብት እሊ ዲብ ለትፈናተ መራሕል ጅግረ ዐውቴ አምጸው። እብ አሳስ እሊ፣ ኦሎምፕያይት አትሌት ናዝሬት ወልዱ ዮም ዲብ ሲድኒ እተ ለገብአ ጅግረ ማራቶን ሳልሳይት ደረጀት እንዴ ጸብጠት፣ ጃእዘት መዳልየት ነሐስ ረክበት። አትሌት ናዝሬት ወልዱ እትሊ እብ መቀየስ መሕበር አትሌቲክስ እዲነ ናይ ደሀብ ደረጀት ለልትሀየቡ ጅግረ፣ 2 ሰዓት 26 ደቂቀት ወ14 ሳንየት እንዴ አምጸተ ጃእዘት ለረክበት። ዲብ ወርሕ አፕሪል ዲብ ዳጉ ግብለት ኮርያ እተ ለገብአ መራቶን አወላይት ደረጀት እንዴ ጸብጠት፣ ናይ መንጠቀት ናይ ወጠን ለትወቀለት ደረጀት ወናይላ ጅግረ የኒ ለሔሳ ወቅት ለረክበት አትሌት ናዝሬት ወልዱ፣ ዲብ ወርሕ ጁላይመ ዲብ ኦሪጎን አሜሪካ እተ ለገብአ ሻምፒዮን አትሌቲክስ እዲነ ራብዓይት ክምሰል ፈግረት ለልትአመር ቱ። ምስል መርከዝ ተእሂል መረብ ሴቲት ዝያድ 17 ሰነት ለትደረበት አትሌት ናዝሬት፣ እብ ደረጀት ወጠን ናይ 400 ሜትር፣ 10 ኪሎ ሜትር፣ 21 ኪሎ ሜትር፣ 20 ኪሎ ሜትር፣ 30 ኪሎ ሜትር ወማራቶን እንዴ ገብአት፣ ዲብ ለትመጽእ ሰነት ዲብ ቡዳፔስት ሃንጋሪ እተ ለገብእ ሻምፒዮን አትሌቲክስ እዲነ ሐቴ ምን ለአፍዳብያት አትሌታት ክምሰል ትገብእ ልትሐበር። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ዲብ ጋቦን እተ ለገብአ ናይ 10 ኪሎ ሜትር ናይ ጽርግያ ጅግረ፣ አትሌት ሳምሶም አማረ እብ 29 ደቂቀት ወ55 ሳንየት አወላይ እንዴ ፈግረ ተዐወታ። እተ ሐልፈ ሳምን አስክ ፖላንድ ለአተጀሀው ኤረትርዪን አትሌታትመ፣ ለተአትናይት ፍገሪት ክምሰል አምጸው እሙር ሀላ። እብ አሳስ እሊ፣ አትሌት ናጽነት አማኑኤል ዲብ ናይ 10 ማይል ጅግረ እብ 52 ደቂቀት ወ14 ሳንየት ሓምሳይት ተርቲብ ጸብጥ ዲብ ህሌት፣ አትሌት ሄኖክ ተስፋይ ሄኒ ዲብ እሊ ጅግረ እሊ ሳምናይ ፈግረ። አትሌት ናጽነት ዲብ እሊ ጅግረ እሊ ለሰጀለቱ ወቅት ናይ 5 ወ10 ወ15 ኪሎ ሜትር እብ ደረጀት ወጠን ለትወቀለ ንቃጥ እምጽእት ህሌት። እሎም ዮም ዓመት ዲብ ማራቶን አምስተርዳም እግል ልሻርኮ ዲብ ተድሪብ ለህለው አትሌታት፣ ዲብ ናይ ቀበት ዐድ ወኻርጅ ናይ ደብር ቻምፒዮን ክምሰል ገብአው ለልትአመር ቱ። እብ ጀህት ብዕደት እት 18 ሰብተምበር፣ ዐፍወን፣ እብ ጀህት ብዕደት እት ዮም 17 ሰብተምበር ለተመ ደውረት ሰርቢያ፣ ኤርትርያይ መጃግራይ ዳዊት የማነ እግለ ጅግራ እብ 15 ሳዐት ወ18 ደቂቀት ወ32 ሳንየት እንደ አትመመ፣ አወላይ ፈግራ። ዳዊት እምበል እሊ፣ ዲብ ጅግረ ናይ ምፍጋር ጸሓይ ካልኣይ፣ ዲብ ጅግረ ንቃጥ ህዬ ሳልሳይ ተርቲብ እንዴ ጸብጠ፣ ትልያሁ አትመመ ከሀለ። እት ሰነት 2021 ሻምፒዮን ኤርትርያ ለትሰመ ዳዊት፣ ዲብ እሊ ጅግረ አርበዕ ናይ UCI ንቃጥ እምጽእ ሀላ። ሐይሳም መተቅብለትና ዲብ አኽባር ካርጅ እግል ንትዓዴ። ሩስያ ሀለዮታ ዲብ ብቆት ለለአተ ሓላት ጀረ ምን ገብእ፣ አስልሐት ነወውየት እግል ትትነፈዕ ክምሰል ትትቀሰብ እብ ድግማን ሐበረት። ሩስያ እሊ ለሐበረት ረኢስ አሜሪካ ጆ ባይደን፣ ሩስያ ዲብ ሐርብ ዩክሬን ጽዋር ነወውየት እግል ትትነፈዕ ክምሰል ኢትቀድር ጌማም ሐቆለ ሀባቱ። ዲብ ሐርብ ዩክሬን ጽዋር ነወውየት እግል ተአትፈርር ምህም ክምሰል ኢኮን ለሸርሐት ሩስያ፣ ረኢስ ባይደን ናይ ሓዚ ሰበብ ሸርሕ ምን ሂበት እግል ልትጀመል ሊከ ቀደመት። ረኢስ ቭላድሚር ፑቲን ዲብ ደውለቱ ወሙሽተርከት ጀሃት ህጁም ጀረ ምን ገብእ ሌጠ፣ ጽዋር ነወውየት እግል ልትነፈዕ ክምሰል ቀድር ቀደም እለ እተ ለሀበዩ ሸርሕ ሕቡር ክም ዐለ ለልትዘከር ቱ። ወዚር ድፋዕ ሩስያ ሰርጌ ሸይጉ እብ ጀህቱ፣ ደውለቱ ጽዋር ነወውየት ህጁም ነወውየት እግል ጋብሆት ሌጠ ክምሰል ተአውዕሉ እተ ለሐልፈ ወክድ ሕቡር ቱ። ቱርክያ ዕዱ ሙነዘመት ድወል ሻንጋይ እግል ትግባእ ስታት ክምሰል በ ረኢስ ጠይብ ኦርዶጋን ሐበረ። ረኢስ ኦርዶጋን፣ ቱርኪ እተ ለመጽእ ሰነት ዲብ ህንድ እተ ለገብእ ናይ ሰነት ወዕላ ዕዱ ድወል ናይለ ሙነዘመት እግል ትግባእ ጠለብ እግል ትቀድም ክምሰል ትቀድር ማለ 17 ሰብተምበር ሸርሐ። መትሓባር ቱርክያ እት እግላ ዐድ ዲብ ሙነዘመት እብ ኩሉ መጃል ፈዋይድ ክምሰል ለሀለ እግሉ ረኢስ ኦርዶጋን ሻርሕ ሀላ። እተ ሐልፈት ሰነት ዲብለ ሙነዘመት እግል ትትሓበር ጠለብ ለቀደመት ኢራን፣ ጠለበ ከብተ ክምሰል ኢረክበ ወእተ ለትመጽእ ሰነት እግል ልትመም ክምሰልቱ ልትአመር። እላ እት ሰነት 2001 ለተአሰሰት ወሰማን ድወል አዕዳእ ለሐቅፈት ሙነዘመት እቅትሳድ ወአምን፣ 4 ምእታይት ምን ብዝሒ ሸዕብ እዲነ ወ30 ምእታይት ምን ጅምለት እተይ እዲነ ጸብጠት ተ። ዲብ እንክር ግብለት ወግንራሪብ ምውዳቅ ጸሓይ ጃፓን ጃር ለሀላ ናን ማዶል ለትሰማ ወላውል ለትሓበረ ዲቡ ሞጅ፣ ዲብ ሙምተለካት ወመሕበራይ እቅትሳድ ከሳር ክቡድ ለአጀር ሀላ። እብላ እትለ ሰነት ጎና፣ ዲብለ ደውለት ምን ለጀረ ሕድ ለሸብህ ብቆት ለትደቀበ እግል ልግባእ ክምሰል ቀድር ልትሸራሕ ዲብ ሀላ፣ ዮም 18 ሰብተምበር ሐድ 30,000 ቤት እምበል ከህረበት ክምሰል ተርፈየ ወዝያድ 500 ሰፈርያት ጣይራት ክምሰል ተዐጠላመ ትሸርሐ። እምበል እሊ፣ እብ ሰበብለ ዲብ ብዕድ ድዋራት ጃፓን እግል ልትዓደ ክምሰል ቀድር ልትሸራሕ ለህለ ወላውል ለትሓበረ ዲቡ ሞጅ፣ ሐድ ሰለስ ሚልዮን ነፈር ዲብ ብቆት ክምሰል ትካረው ሰብ መዝለ ደውለት ሐበረው። ዲብ ጃፓን እትለ ሰነት ጎና ሌጠ 14 ብቆት ወላውል ለትሓበረ ዲቡ ሞጅ ክምሰል ትረአ ተቃሪር ለአፍሀሞ። ሐይሳም መተቅብለትና መታብዓትኩም ዲብ ሐምድ አርእስ አኽባር እንደ ደገምኩ እግል እሳርሕ ምንኩም። ሕክምና ዕንታት ጋሽ በርካ ዶር ሰኒ ቀድም ህላ። ፈረዕ ወዛረት ተዕሊም አቅሊም ምግብ ደረሳሁ አትሐራ። ኤርትሪን ርያድይን ዲብ ለትፈናተ ጅግረ ዐውቴ ሐዲስ ሰጀለው። ሩስያ አስልሐት ነወውየት ዲብ ሓለት ደሩርየት ሌጠ ክምሰል ትትነፈዕ እበ ሐበረት። ትርክ ዕዱ ሙነዘመት ድወል ሻንጋይ እግል ትግባእ ስታት ክምሰል በ ትሐበረ። ዲብ ጃፓን ወላውል ለትሓበረ ዲቡ ሞጅ ናን ማዶል ከሳር ክቡድ ለአጀር ህላ። ነሐሜው።